ᱠᱩᱲᱤ, 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮ ᱫᱟᱢ ᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱚᱨᱡᱩᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱟᱞᱠᱩᱥᱟᱹ, ᱵᱷᱟᱢᱳᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱛᱩᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ 10 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱚᱡᱤᱛ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱠᱮᱸᱫᱽᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱩᱲᱟᱹ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱠᱮᱸᱫᱽᱵᱚᱱᱟ ᱰᱟᱹᱦᱤ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱡ ᱛᱚᱛᱠᱟᱞᱤᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱚᱡᱤᱛ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱢᱚᱴᱚᱨ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱨᱮᱞᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱞᱠᱩᱯᱤ ᱵᱟᱨᱱᱤ ᱜᱷᱟᱴ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱮᱞᱤ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱨᱮ᱾ 5 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱢ ᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱠᱟᱞᱤᱯᱚᱫᱚ ᱠᱤᱥᱠᱩ, ᱱᱟᱢᱚ ᱵᱟᱛᱷᱟᱱ, ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷᱯᱩᱨ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ 5 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱢ ᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱢᱚᱦᱟᱫᱮᱵ ᱢᱟᱱᱰᱤ, ᱦᱤᱨᱟᱹᱠᱩᱱ, ᱵᱷᱟᱢᱳᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱛᱩᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱣᱟᱨᱠᱤᱝ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮᱭ ᱛᱮᱞᱠᱩᱯᱤ ᱵᱟᱨᱱᱤ ᱥᱚᱢᱤᱛᱤ ᱨᱮᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱱᱤ ᱜᱷᱟᱴ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱵᱚᱫᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱴᱮᱡ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱡᱩᱛᱟ ᱯᱩᱭᱞᱟᱹ ᱛᱮ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱜᱚᱲᱚ ᱜᱚᱯᱚᱲᱚ ᱛᱮ ᱯᱨᱟᱭ 90,000 ᱜᱟᱱ ECL ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱛᱳ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱩᱭᱞᱟᱹ ᱥᱴᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱡᱩᱛ ᱞᱮᱫᱟ᱾ 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱚᱜᱚᱱᱱᱟᱛᱷ ᱢᱟᱱᱰᱤ, ᱫᱷᱩᱸᱫᱽᱞᱟᱹ, ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷᱯᱩᱨ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ 2 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱢᱚᱱᱚᱞᱟᱞ ᱴᱩᱰᱩ, ᱟᱞᱠᱩᱥᱟᱹ, ᱵᱷᱟᱢᱳᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱛᱩᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱥᱩᱱᱤᱞ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱟᱞᱠᱩᱥᱟᱹ, ᱱᱤᱛᱩᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱢᱟᱞᱰᱤ, ᱥᱟᱸᱛᱩᱲᱤ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱭᱤᱥ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ 2 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱥᱚᱫᱟᱱᱚᱱᱫᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱢᱚᱲᱚᱞᱰᱤ, ᱥᱟᱸᱛᱩᱲᱤ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱩᱨᱥᱤᱫᱟᱵᱟᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱫᱟᱱᱚᱱᱫᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱨᱚᱵᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ, ᱢᱚᱦᱮᱥᱯᱩᱨ, ᱥᱟᱞᱟᱱᱯᱩᱨ, ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ᱾ 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ ᱫᱮᱵᱩ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱚᱲᱟᱰᱤ, ᱥᱟᱸᱛᱩᱲᱤ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤ ᱵᱷᱟᱭᱤᱥ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱢ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱚᱲᱟᱰᱤ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟ, ᱚᱲᱟᱰᱤ, ᱥᱟᱸᱛᱩᱲᱤ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ᱾ 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱫᱟᱢ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱫᱟᱥᱚᱨᱚᱛᱷᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱫᱤᱜᱟᱹᱰᱤ, ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷᱯᱩᱨ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ 1 ᱰᱤᱥᱢᱤᱞ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱢᱮᱭᱟ? ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱪᱟᱸᱫᱩ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱟᱝᱟ? ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱢ ᱪᱚ? ᱚ, ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱹᱧ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾ ᱠᱩᱪ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱛᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱟᱫᱚᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱤᱧ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱹᱧ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱢ ᱛᱚᱢ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱢ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱷᱟᱹᱯᱲᱤᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱢᱮᱨ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱣᱟᱞᱤᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱚᱱᱟᱢ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟᱢ ᱪᱷᱟᱴ ᱪᱷᱩᱴ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫᱟ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱱᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱱᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ, ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ, ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ᱾ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ᱾